Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Fakamua, ko Niue ni e motu he magaaho nei he lalolagi, ne kua maeke ke sivi 90 pasene he tau tagata he motu ke he gagao pikitia ko e hepatitis. Kua fiafia lahi e Ikipule he Faahi Malolō Tino ko e Lilifu ko Sauni Togatule ke he tau numela nei, mo e tau gahua mitaki he Faahi Malolō Tino he motu. Pehē e Ikipule ko Togatule ko e tau numela mitaki lahi a nei, ke tali atu ai ke he tau paleko he World Health Organization, ke foli ki ai e tau motu he lalolagi, ke sivi e tau tagata he tau motu oti ato hoko ai e tau 2030. Kua iloa ai ko e 840 e tau tagata he motu, 18 e tau tau ki luga, ne kua sivi ai. Iloa foki tokovalu e tagata he motu kua moua ai ke he tau gagao nei hepatitis, ko lautolu ia kua moua ai e tau vai mo e tau hatakiaga he tau ekekafo ke he tuluiaga he tau gagao nei. Pehē mai e takitaki he matakau Global Health New Zealand ko Hazel Hill, ko e tau numela average he lalolagi ke he gagao nei, ko e 7 e pasene, ka e ko e 1 ni e pasene ha Niue. Talahau ai e tau pulotu, ko e fakakiteaga nei ha Niue, kua kitia ki ai e tuaga mitaki ke he tau fakaholoaga huki puipui he motu ke he gagao hepatitis. Kua nava lahi atu a lautolu ke he tau gahua he Fakatufono Niue, mua atu ke he ulu fakatonu lahi ko Gaylene Tasmania, pihia mo e ulu fakatonu he Faahi Malolō Tino ko e ekekafo ko Edgar Akauola, ko e takitaki he matakau puipui gagao he motu ko Griselda Mokoia, ti pihia foki mo e tagata huki toto ko Andy Manu, mo e Faahi Malolō Tino katoa ha Niue ke he tau gahua mahuiga nei. Ko e aho nei, kua fakamanatu ai he lalolagi ko e aho World Hepatitis Day, mo e kua amanaki ai ke fakapuloa e tau numela nei ha Niue ke he tau fakaholoaga ia. Ko e ekekafo Niue ko Doctor Colin Tukuitonga, kua moua e ia e taha he tau kotofaaga lalahi ke he motu na ko Niu Silani. Ko ia ko e Pelesiteni ke he matakau he tau ekekafo ne fakahigoa ai ko e New Zealand College of Public Health Medicine. Hanei e tau vala tala ia. Ko e matakau nei ka fakatokatoka ai e tau puhala gahua ke he tau faahi puipui gagao he motu na ko Niu Silani. Ko lautolu foki ka fakaako e tau ekekafo foou ke he faahi puipui gagao mo e fakamalolō ke he tau gahua ke puipui a Niu Silani ke he tau gagao pikitia kehekehe. Ko e ekekafo ko Colin Tukuitonga e tagata fakamua mai he tau motu Pasifika ke moua e tau kotofaaga nei. Amanaki a ia ke kamata haana kotofaaga ke he aho 1 he mahina Sepetema he tau nei. Talahau mai foki e ekekafo ko Tukuitonga, ko e amanaki lahi a ia ke takitaki e taha matakau ke taute e tau kumikumiaga i Niue ke lata mo e Fakatufono ha Niu Silani. Ka e liga nākai maeke a ia ke fakamooli e haana manako, ha ko e tau poakiaga he Fakatufono Niue ke nonofo puipui a lautolu ke 14 e tau aho ka hohoko mai. Ka pehē a ia, pete ni e fiafia a ia ke nofo i Niue ke taha e mahina. Ka e nākai mitaki ke he tau magaaho nei, ha ko e tau fakafekauaga haana. Pehē e ekekafo ko Tukuitonga, ko e magaaho ne takitaki e ia e matakau pehē nei ke o atu ki atu Kuki Ailani he mahina Iulai he tau kua mole, nākai nonofo puipui a lautolu. Ko e magahala nā foki, nākai la moua ia foki e tau huki puipui ha lautolu. Ka ko e magaaho nei, kua fita a lautolu he moua e tau huki puipui. Ko e tau fakaholoaga ke he matakau nei mai Niu Silani, kua fakailoa ai he hukui ha Niu Silani ko e Lilifu ko Helen Tunnah, ke he aho fakatātā he maaga ko Alofi Toga he okioki faahi tapu kua mole, mo e iloa foki ai kua hohoko mai falu he matakau nei ke he motu he tau magaaho nei. Amanaki a lautolu ke kamata gahua ke he lotoga he mahina foou. Tuku atu e tau ui fakamonuina ke he ekekafo ko Colin Tukuitonga ke he haana kotofaaga foou. Ke he falu a vala tala foki, ko e faahi tapu kua mole, ne fakahoko ai e tau fono ke lata mo e tau matakau he tau maaga ne fakahigoa ko e tau Village Management Advisory Committees. Hanei e tau vala tala ia. Kua fakahoko ai e tau fonoaga nei he tau komiti maaga mo e faahi gahua futi ika he fakatufono, kau fakalataha ki ai mo e matakau ko e Niue Ocean Wide mo e matakau tumuaki fonua ke he uluulu, ke fakahoko ai e tau fono nei. Hanei e ulu fakatonu he faahi gahua fonua futi ika mo e tau akau ko Poi Okesene ke fakamaama mai. Ko e fono nei, ke onoono, ko e fono fakapale a nei he liliu mai, ke onoono ke fono mo e tau, ki a lautolu e tau komiti gahua. Ne kua kamata ai ke he tau magaaho fakamua, ke onoonoaga ke he levekiaga mo e puipui he tau koloa ke he tautolu a tofia, ke he tau palana he faahi gahua futi ika, ne kua talaga mo e tau matafakatufono. Ne kua talaga mo e onoonoaga ke he levekiaga mo e puipui ke he tau koloa mahuiga nei ha tautolu ke he tofia. Ko e tau komiti gahua nei, ke puhala atu ki ai e tau fekau he tau faahi gahua fakatufono mo e falu tau matakau, kua gahua ai ke he tau fakaholoaga leveki mo e puipui ke he tau koloa tufugatia he motu. Kua fita foki ni he talaga e tau fakaholoaga gahua he tau maaga takitaha mai he tau tau kua mole. E komiti nei, lahi foki e onoonoaga he faahi project NOW, pehē foki ni mo e fakatufono. Ko e heigoa la e puhala ke fakaholo aki e tau komiti ke holo mitaki. Tuga ni ma tautolu he puhala, loga e tau komiti ne fa taute ke he tautolu a tau maaga takitaha. Ka e nākai la holo mitaki e tau matagahua nei. Ti lahi foki e onoonoaga ko e heigoa la e puhala ke gahua auloa mo e fakatufono, mo e ha i ai falu puhala ke fakalaulahi ke gahua mo e tau tagata. Ka nākai tumau e gahua auloa he fakatufono ke lali ke fakaohooho mo e omoi. Mo e iloa foki ni he tau tagata he tau maaga, mahuiga e leveki he tau koloa, ke o atu a tautolu ki mua, ke lata mo e puipuiaga ka ke lata foki mo e tau atuhau ne o mai i mua. Ko e falu he tau fakaholoaga gahua he tau komiti nei ke kitekite ke he tau puhala moua tupe ma e tau maaga. Mo e fakaaoga e tau puhala kua tonu ke he tau puipuiaga mo e levekiaga he tau koloa tufugatia, ke aua fakaaoga fakahanoa. Kua fakamooli ai he Ekalesia Kerisiano ha Niue e taha akoako foou, kua fakauku ko e fekafekau he Atua, ko John Divine Talagi, mo e haana a iki tokoua, ko Susana Talagi. Kua taute ai e fakamooliaga ke fakauku e fekafekau foou nei he Ekalesia Kerisiano Niue he pogipogi Falaile faahi tapu kua mole. Tolo atu ai e tau magafaoa mo e tau kapitiga ke he tauteaga nei, kua fakahoko ai ke he fale Centennial i Alofi. Oti mo e o atu e lautolu ke he tau kai ke he Millennium Hall. Iloa ai ko e akoako ko Sione Divine Talagi, ke lagomatai ke he falu a tau ekalesia he motu he magaaho nei, nākai ne mua atu ke he tau ekalesia ne nākai la fai matua akoako ke he tau magaaho nei. Fakamonuina atu ke he tau kotofaaga ia, ke he akoako ko Sione Talagi mo e haana tokoua ko Susana. Ke he falu a vala tala, kua fai magaaho foki he nākai kitia e umu tī ke he motu. Ko e mena ia ne mahuiga lahi ke o atu ai e matakau fakapuloa ha Niue mo e ha mautolu a taha tama fakaako ko Georgia Tuhipa, ke he maaga nā ko Hakupu Fineone, ke tapaki e tau vala tala nei hagaao ia ke he taha matakau ne kua taute ai e umu tī he faahi tapu nei. Kua kamata ai e tau fakaholoaga nei ke lata mo e tau fanau kua okioki mai ke he tau aoga he tau magaaho nei. Talahau mai e taha he tau matua ne takitaki e tau fakaholoaga ko Brad Ikinepule Etuata, ko e tau gahua mahuiga nei kua lata ke iloa mo e ke matutaki ai e tau fanau ke he tau aga fakamotu. Hanei e haana fakatutalaaga mo Georgia Tuhipa. Ko e taute ke lata ia mo e okioki he tau fanau aoga he maaga Hakupu. Moua e taha fakatutalaaga ti taute pehē, ko e taha nā tau aga fakamotu a ē kua lata ke fakakite mo e matutaki ke he ha tautolu a atuhau. Ko e mena haia ne taute ai e umu tī, ko e lahi he tau fanau nei ai la kitia e lautolu ha fakaholoaga pehē nai, ai maama foki e lautolu e umu tī, ti mitaki kua taute. Mo e lahi e fiafia ke he magaaho nei, ke he tau mamatua he maaga Hakupu kua lagomatai ke he gahua nei ke lata mo e ha mautolu a tau fanau. Ikipule he maaga, Honourable Richie Mautama, akoako he maaga, Arthur Pihigia, mo e Hagai Tohikupu he maaga Fapoi Akesi, mo e ha mautolu a tau tupuna, kitia ma kai, tupuna ha mautolu ko Sione Valivaka, ko Andre Siohane, mo Fine Mautama, mo ko Kairia, Kula Sea Folau, mo Natasha Teono. Ti lahi e fakaaue ke he Ridge to Reef he magaaho nei, ha ko e tau lagomatai, ke lata mo e faga mena pehē nei. Ridge to Reef mai ia Shane Tohovaka mo Natasha Tohovaka ka, ke lagomatai ke he fanau mo e ha lautolu a tau tauteaga nei, ke uho ke he ha lautolu a tau momoui. Pete ni he tō e uha ke he falu magaaho, ka nākai taofi e tau fiafia mo e tau fakaholoaga he matakau. Tokologa e tau fānau mo e tau mamatua he maaga kua kau fakalataha atu ai ke he tauteaga nei. Gahua auloa e tau fānau mo e tau mamatua, kamata mai he tau magaaho kua mole ne keli e lautolu e tau patu tī, ti pihia foki ke he tau magaaho ke taute ai e gutu umu lahi nei ke lata mo e umu tī. Mailoga nākai ko e tau gahua mukamuka nei ke taute e umu tī. Liga ko e mena ni a ia ne lavea ni e falu matakau ke taute e umu tī, ha ko e tau gahua uka. Kua tūtala ai mo e taha he tau fānau aoga kua fakalataha atu ai ke he tauteaga nei. E gahua ni kau fakalataha mo tolu tau taane, mo tolu a Uncle Brad. Fau ni ke ha kua mai ko mautolu ke kau fakalataha auloa ke taute tau mena ke lata mo e umu tī ha mautolu he aho nei. Kua tao foki e umu tī ke he mole e matahola 1 he aho nei, mo e fakatali ai ke tolu e aho to fuke ai. Amanaki ai foki e matakau fakapuloa ha BCN ke o atu ke poki ai, po ke tapaki ai tau ata he magaaho ka fuke ai e umu tī he matakau nei. Ke fakaoti aki ha tautolu a tau vala tala, tokologa ne kua tolo atu ai ki Halamahaga, ke kau fakalataha mo e tau matakainaga mo e tau kapitiga he maaga ha Alofi Toga, ke he ha lautolu a aho fakatātā, ne fakahoko ai he aho Faiumu he faahi tapu kua mole. Tatai ni e kamataaga he tau fakaholoaga he tau nei, ke he tau fakaholoaga he tau kua mole, ke lata mo e aho fakatātā he maaga ko Alofi Toga. Ko e tau nei kua fakalogo tuki ai e tau tagata ne kua o atu ai ke he aho fakatātā, ke fakalilifu atu ai ke he tau takitaki he motu, ko e Palemia ko e Lilifu ko Frank Fakaotimanava Lui, CNZM, mo e taha he tau ekepule maaga kua okioki ai he mahina nei, ko e Lilifu ko Robert Matua Richmond Rex. Manatu atu foki he tau kua mole ne taute foki pehē nei, ha ko e okioki foki e Palemia ko e Lilifu ko Sir Toke Talagi, ke he mahina Iulai foki he tau kua mole. Logona foki e tau manatu fakaalofa mai he tau hukui he tau fakatufono ha Niu Silani mo Australia, ke he tau iki he motu kua toka e mouiaga nei he mahina nei, ti pihia foki mo e tau tupuna he motu kua okioki ai. Hanei e Palemia ko e Lilifu ko Dalton Tagelagi mo e haana a taha vala he haana fakamatalaaga. Fakaalofa lahi atu au ke he tau magafaoa, tau tupuna, lautolu ne kua afe tuai he mafega hala nei, kamata mai he tau kua mole. Fakaaue tulou ke he tau malolō gahua, ha ia kua logona fakalaulahi e tautolu. I tuku atu e haaku a fakalilifu ki a lautolu ia ne kua momole atu. Ma haaku tau fakahelehele mo e atuhau foou, logona e au ke he haaku tau teliga falu a tau gahua ha mutolu ne gahua ki ai, fakamalolō ke ati hake e ha tautolu a maaga. Ha ko mutolu ia ni foki, tau gahua ne taute ke he maaga nei, ko e tau gahua oti ia ni ne taute foki e mutolu ma e motu ha tautolu. Fakamafana atu pihia au ki a mutolu. Ka e mua atu e tau fakaaue ke he tau tupuna, ke he tau fonua, ke he tau kelekele ne kua foaki, ke lata mo e tau gahua he tau fakatufono he o mai i tua. Fakamafana atu foki au, toka e tau maveheaga he tau mamatua mo e tau fakatufono kua mole atu. Ka e o mai ke kau fakalataha he o atu ki mua mo e gahua auloa ke he mahani he ati hake he ha tautolu a motu. Tuga ni e fa mahani, kua loga e tau fale kai kua fakafua atu ai e tau kai kehekehe mo e tau fua he fonua kua fakatātā ai. Ko e tau koloa he tau matua fifine mo e ha lautolu a tau fakaholoaga ke lalaga e tau pulou ke lata mo e aho kua fakatātā foki. Taha foki e fakaholoaga ke hifi kila e tau ulu he tau mamatua tokoua he maaga, ko e taha tugaane mo e haana mahakitaga. Ko e ha laua a mokoina ke he taha he tau fanau ha Liutu, hane nofo atu ai ke he motu ko Niu Silani he tau magaaho nei, ha ko e tau matematekelea ke he tau gagao. Kua hifi kila e tau ulu ha Dimitri Viliamu mo e haana mahakitaga ko Mrs Mana Talagi. Laini ai e tau tagata ke hifi ha laua a tau lauulu. Kua moua ai 1310 e tau tālā he tau fakahikihikiaga fakaholoaga nei. Nā tokologa ne fai tolo atu ai ke he aho fakatātā ha Alofi, ke kitekite ai ke he tau koli fulufuluola he tau fānau ikiiki, ti pihia mo e tau matakau kehekehe he maaga. Pete ni kua logona e tau ogo momoko ke he motu he mahina nei, ka e mafanatia ke he tau gahua lalahi pehē nei, kua kau fakalataha e tau tagata he motu ke he aho he maaga ko Alofi Toga. Ko e aho fakatātā he maaga ko Lakepa, he maaga ko Tamakautoga, he mahina foou ha Aokuso. Ti pihia ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Tuku atu e tau ui fakaalofa lahi ke he tau magafaoa he maaga nā ko Avatele, magafaoa he tupuna ko Poetoato Amio, kua fakatutuku he magaaho nei ke he uiaga he Iki ke he ha lautolu a matua. To liu a tautolu ke feleveia foki e tau vala tala fakaperitania he maama he aho a pogipogi. Monuina e pō, nonofo ā.